حالانا دئے۔ حال برابر ایں۔ دور کنے، مارا ماسٹر برباد کنت گرمی۔ گونڈکے کجا سیسر ایں دا؟ ہاں؟ او، شاید۔ چسکا، مکمل چسکا۔ بری بری۔ نگنیزی، نگنیزی، نگنیزی۔ نگنیزی مکمل جندا چسکا۔ گرمی سو گرمی۔ اس کے جندا چسکا مکمل ہمشیا۔ ارے آؤ، دور کن۔ سلام، سلام، سلام پارٹی، چے حال، جوڑ وش ات؟ رنگ برنگ ما شمارا انچیں جاگہے پیش داریں، مارا ماسٹر برگے، باریں جاگہ چتوریں، شما چاراں بے، راہ ما شمارا پیش داراں کنیں۔ سنگا قسم۔ باریں۔ او، ای ولاگا شما پورا بچارے، باریں دیما شمارا چی پیش داریں، نوکیں جاگہے، نوکیں لوکیشنے مارا برگے۔ چی ایں نام؟ گوراپی، گوراپی۔ گوراپیا استاد شمارا برگایاں۔ ہاں، گوراپی۔ گوراپی ما ہوں نہ دیتا، شما ہوں منی حیالا نہ دیتا، شما ہوں بچارتے، ما ہوں چاراں کنیں۔ ای پول سلات ایں۔ ہاں، بروے استاد۔ چاروکاں شما گندگا ہمشی بریں گیشتان کنڈگ ایں، چی کنڈگ ایں، پارٹی سر کپگا ایں۔ تو چاراں بے باریں ما سر کپت کنیں نہ کنیں۔ او دوری کنڈگ ایں، پارٹی درو آیگا ایں، شما چاراں بے، دیمترا شمارا پیش داراں کنیں۔ شمارا کلام یا گپت۔ ایر نہ بیت شما۔ پارٹی ہمشی ما گیشتان آتکیں سر ایں۔ و دیمتر چاریں مارا برا، ای راہا توسینتا دچے یہ دے۔ مارا توسینتا، راہ نشی گیشتانی انگت ہمینچو راہ، شما چاراں بے۔ گوراپیا۔ مارا دم بے، گوراپی شمے انگا نہ رسی۔ ارے اندر استاد، کجا جاگہے ایں؟ ای واجہ تکشی، کمکے دیما گوراپی کے۔ تکشی مزاتیگ، ہاں؟ ہاں، ہاں، مزاتیگا۔ ہاں۔ تو میں پارٹی ہاں ہیں۔ استاد، یہ ہوتا نا، مزاتیگے۔ ہاں؟ ای چاکر کوہے؟ ای چاکر کوہ نئیں، مزاتیگے۔ چاکر کوہ؟ مزاتی، مزاتیگے۔ کجا ای واجہ؟ تکشی مزاتیگے، شر کناں۔ بلے۔ ہولا۔ اے گوراپی۔ پارٹی ہمشی ما اتکیں ادا تکشیا، تکشی ماشاءاللہ نام ہست ایں، مزاتیگ نام ایں۔ بلے مئے انگا جاگہ، ما روگایاں جاگہ، جاگہ انگا 10، 5 منٹ راہ دیر ایں۔ چاراں بے، ما شمارا پیش داراں کنیں۔ ہمشی پارٹی ما سلامت و وش اتکیں منزل سرا، بلے ای راہے نئیں، او پول سلات بیتا ای راہ ما اتکیں۔ 2 گھنٹہ ایں ما ای راہ بیتیں، انی ہمشی اتکیں، بچ لہتیں چیزے توستا کپتا اودا۔ چیزے شو ورگ اڈ کنگا ایں۔ برا لی دگونے راہے، ہمشی چاراں بے، ما شمارا دیما پیش داراں کنیں۔ تحت رواناں منا شاہ پریان منا، جام جہان دید منو مہر سلیمان منا۔ تحت رواناں منا شاہ پریان منا، جام جہان دید منو مہر سلیمان منا۔ سلام گلیں چاروکاں، شما گندگے مرچی ما اتکیں گوراپیا و مارا ٹوب گون نی، مئے حالا بچار، ادا ماسٹر سے سیکھنے گئے۔ ای واجہ مئے حال ایں، اگاں شما اتکے ای جاگہ پکنکا، گڑا لازم یک دو ٹوب بیارے گوں۔ گڑا نا، گڑا شمے حال مئے وڑا بیت، چہ بری حالاں۔ اچھا ماسٹر، حالاں دے؟ لاٹی مان کنگا ایں نا۔ سیکھنے گئے نا، تو شپ برباد ایں۔ اے درو تئی کار ایں، بلے ما گشت ٹوبے زیرے، تو گو اناں۔ ما گو جاگہ نزیک ایں، ما گو نہ زیریں۔ وش مات کا تو وگون ما دیتا ہور ایں۔ ما چیزاں پیسرا پر نزدیک بیتا، مرچی چکر دیگی را۔ ہمشے گلیں چاروکاں، شما گندگے پارٹی نشتا۔ یار اشیں آپ ورگا ایں۔ بہرحال اگاں شما اتکے داں گوراپیا، لازم وتی ٹوبا بیارے، وتی شریں چامپانا مانا یا پیچکش و پکڑاں، وتی لیوراں۔ اگاں نا گڑا شمے حال چو مئے حالا چو۔ او وارث۔ ہاں۔ زانے بلوچ بلا چیزے؟ ہو۔ بلوچ ہر چیزے ببیت نا، آ وتی جگاڑا جنت۔ او گندے، یعنی دگہ قومے بیتیں، برباد، دست سرا تو نشت گندے۔ پٹانے بیتیں انی، او۔ دست سرا تو نشت، گشت چو بکناں چو مکناں۔ ہو، حق بلوچ تو یہ قوم چیزے۔ ہستی، او ایڈیا جنگے، پٹانے پنجابیے بیتیں چی گریت، اے منا لوگا برے، منا لوگا برے۔ یعنی بلوچ نے سے جگاڑ کنگے۔ چو بلوچ کرا کا چمپلے بی۔ ایشیا نے؟ ہاں۔ ایشیا مانی شاید، ما ترا گارنٹی دیں، ایشیا مکاش ایں۔ مکاش ایں، مکاش ایں، ہاں۔ بلے مانا تلا ٹائر نسدی ناچین کا، سے مکاش۔ ای مانی لاٹی ماست نا۔ اون پیٹ کنگا ایں۔ ہو، ایشیا سے مردم سوار کن، انی برو۔ ماشاءاللہ، گڑا برابر ما وت لوگ، ما وت کرو، لوگ درست کا۔ تو بس من نہ کش مان کناں، من لاٹی مان کناں۔ او پنچر پدا نہ با۔ نہ با، ایشی دوا بی۔ ہو نا۔ ای بلوچے دماگا بچار۔ ہو، اکی شرا۔ بس جہاز اڈ کت نہ کن بلوچ۔ جہاز اڈ کن؟ ہو، سامان ببی۔ ہو، ایشی دوا بی۔ ہو۔ من گشا، انی سامان بیتیں، جہازے ما شما اڈ کتا، سوار بیتیں، شروع کتا۔ سائیکل یک کر کتا۔ برت کتا۔ پشتا۔ چاروکاں، ہمشی ما سائیکل برابر کو، ماسٹر لاٹی گو ای دگر بزار مان کتا، ما سوار بیں چاریں چکرے جنیں، اگاں کامیاب بیتیں گڑا سائیکل ٹیوب ما شما اتکا دوینا کشیں او دگہ سردردی مردا نہ لوٹی۔ چونیں واجہ؟ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ایشی واجہ لاٹی ماٹی ترا ہو کے ہاں۔ برابر ایں واجہ۔ ای چاروکاں شما دی سائیکل سنگتا چکرے جت چونا۔ برابر، برابر ایں، اگاں شما کوہیا جنگلیا چیزیا اتکے، شمے سائیکل ٹائر پنچر بی و ٹوب شو، پریشان ہچ مہ بے۔ لانٹگی مان کنے، گزے، پچے، ریکے، ڈوکے، ہرچی مان کنے، برابر شمارا منزلا سر کنت، ہچ پریشان مہ بے۔ جام ببیت، کام ببیت، سرکش آرام ببیت، راز ببیت، ناز ببیت، مہر دل آرام ببیت، مست بباں، ہست بباں، نیستی پیواز بباں، گنج ابد مان منا، یک دل و یک جان منا۔ تحت رواناں منا، شاہ پریان منا، جام جہان دید منا، مہر سلیمان منا۔ تحت رواناں منا، شاہ پریان منا، جام جہان دید منا، مہر سلیمان منا۔ ای واجہ مارا ماسٹر آرتا، چہ گرمیا کسے جانا شودے۔ نہ، ما سزانا مارا کشگی کنت، ہما سرا تو اوشتاتگے۔ ما چارگا ایں مردم اچھا سو۔ او۔ حالانا دئے۔ حال برابر ایں۔ دور کنے، مارا ماسٹر برباد کنت گرمی۔ گونڈکے کجا سیسر ایں دا؟ او۔ او، شاہ او، جو جاتا ہو۔ وارث وفا ایں، بگر تئی گوش۔ بچے؟ اسے تھا، ہر روچ منی ویڈیو کے معاملے دیما ظاہر کنت ترا۔ چون اڑے، جوڑے یار محمد؟ مستور میرے بچے ایں۔ او چی؟ او دور کن۔ ای تو یار، ای رفل بجن اڑے شر۔ ما پجا نہ آرت، من مندگی۔ ماشتا دن چینے۔ تو دیما ظاہر کن۔ اے ای واجہ مئے شکاری ایں، ہمیشی مردمان سر سرا بوتل جا دیما دارگا۔ اور ابر سرا بالاچ ایں، بالاچ، مندی دیما دار، ترا مردم چاراں۔ او بالاچ کیا سی، ایشی دیم گپت، مارا پیش دارگا نئیں۔ ما کایا ولاگا مکمل کنیں۔ او وارث، جنت جنت۔ اچھا، گرم ایں، دوزہ ایں۔ اے نہ جواب بھی رندا کتے۔ ہاں۔ معلوم۔